mejatoto in kōn jilu men ko eḷap aer aorōk. Im jej kōtmāne bwe rej juran juon pata ak men ṇe jej roñ kake ilo bwebwenato me rej ba iṃ. Meḷeḷein naan in iṃ ej tariṇae ko an rūtto ro ad ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Kar juon eo iṃ likin Bōr eo, tariṇae men eo. Kar juon eo iṃ ilo iarin Pikaarej, ej jabōn tariṇae wōt men in. Innām elōñ iṃ ko ipeḷaakin Ṃajeḷ in jekar roñ kaki. Ekwe, kajjitōk kein renaaj itok ilowaan wāween in tariṇae. Āinwōt adwōj jiṃor jeḷā, ewōr jilu men ko eḷap aer aorōk ilo tariṇae. Eḷaññe rej jab jejjet ad kōjerbali im kōṃṃani ilo juon iṃ, innām jejeḷā ke jeṃḷọkin tariṇae eṇ enaaj bōkḷọk kōj ñan jorrāān im jerata, jañ im ñi ḷaḷḷaḷ, jeraṃōl im jorrāān, kōnke jekar jab pojak kaki men kein jilu me rej men ko eḷap aer aorōk ilowaan juon tariṇae. Kiiō, ilowaan men kein jilu inaaj baj leḷọk ṃōk mejatoto in kiiō ñan Mister Jerke Lapin, eḷaññe emaroñ jino kōn ad bwebwenato in im wōnṃaanḷọk kake, inaaj ekajete tokālik kōn wāween ko jilu remenin aikuj ilo juon tariṇae. Ak ikōṇaan baj leḷọk iien in ṃokta, eḷaññe ewōr an naan in iọkiọkwe im karuwainene jabdewōt ri-roñjake, ak kajijet koṃ ilo juon jikin eo koṃ naaj jijet ilo jitbōn roñjake eo eṃṃan tata, im roñjake wāween ko eḷap aer aorōk ilowaan tariṇae. Mister Jerke Lapin. Ol, Mister Kanki, kaṃṃoolol kōn aṃ maroñ in letok jidik aō iien ñan aō maroñ in kōnono im kwaḷọk āinwōt ajerakin wāween kein ilo kōnono in kijjien tariṇae, barāinwōt kaṃṃoolol ledik in ej kōjparok men in, injin in, ñan an maroñ in bōktok naan kein ad. Ñan bar lewōj aō iọkiọkwe koṃ otemjej ilo peḷaakin Ṃajeḷ in ilo jepelelek ko emān. Ekkar ñan tōre in eaorōk bwe in maroñ in jijet in kōnono wōt jet ṃōttan kajjitōk kein ñan aō uwaak ak kwaḷọki joñan wōt aō maroñ ñan ajri rein nejin ak ñan ilju eo ej pedotok. Ekwe, eḷap aō kaṃṃoolol eok Mister Kanki kōnke kajjitōk kein jet kajjitōk ko rekanooj in aorōk im eḷḷap. Kōnke men in tariṇae āinwōt aṃ kwaḷọk ke ṃōttan men ko im ṃweied kab rūtto ro rekanooj in joor kōtkōt kaki im kōjparoki. Ekkar ñan men kein jilu im kwōj ba, im inaaj kwaḷọk etaer kiiō, eḷaññe ekkar bwe in kwaḷọk ilo iien in, eṃōj an letok iien in bwe in bōke. Ekwe, ewōr jilu men ko āinwōt aṃ kar kwaḷọki ilo tariṇae, men ko reaorōk tata. Men eo juon, nōṃba juon, bwe. Ilo tariṇae, jeban jerwaanōk men in bwe ak reban jerwaanōk bwe. Kōnke bwe, men eo ej kōṃṃakūt men otemjej kab koeppān men otemjej im letok jeraaṃṃan im kaalikkar ñan ṃakūtkūt in wōnṃaanḷọk ak ñe bōjrak. Ekwe kōn bwe in ṃōttan men ko jilu, men eo ṃaan tata in ij kwaḷọk kiiō. Inaaj itok ñan men eo kein karuo. Aje. Āinwōt ami bar jeḷā im meḷeḷe bwe men in aje ej juon men eo eaorōk. Ijo wōt ke eḷaññe bwe in eban kōṃakūt aje in, innām eban ṃakūtkūt aje in. Aje ej āinwōt ba du eo im ej pād ippān kōrā ro jined. Ilo tōre ko, men in ej pād ippān kōrā ro, āinwōt ad jeḷā im meḷeḷe ke ilo bwebwenato an rūtto ro ak roro ko rej ba, liṃaro pikpikūr kōḷo eo. Ekwe eñin, kōn du in ak aje in eo ej pād ippān jined im men, ñan aer pikūr ṇa kōḷo ad bwe jen maroñ in ṃakūtkūt im kajoor im wōnṃaanḷọk ñan an itok limood. Ak kanooj in peran ilo ad wōnṃaanḷọk im ejjeḷọk mijak im jabdewōt, ekwe kōnke aje in ej pikpikūr kōj, āinwōt ba liṃaro pikpikūr kōḷo eo. Ak ñe ej kitiaṃ im lutōk kōḷo eo, elutōkḷọk kōtwōn kōḷo an nejin im men, eḷaññe nejin im men, ak ñe ej ejjet im ejjab du jepepe du in ñan ami, kwōkōṇaan ainikien nejin im men im pinnikier bwe eḷaññe edu jepepe, innām enaaj wōr būroṃōj, eban kanooj in wōnṃaanḷọk jarin tariṇae in ilo aer peran wōnṃaanḷọk bwe du in enana wāween. Eo kein kajilu, ṃade. Āinwōt ami jeḷā im bar meḷeḷe ke ṃade men eo eaorōk tata ilo iien tariṇae. Bōtaab ṃade in ejāmin eṃṃakūt wōt im eṃṃakūt ñe bwe in ejjab kwaḷọk āinwōt kar ba itok ṃaan. Ilo ṃade, ewōr ruo ṃōttan ko ilo ṃade. Eaorōk ṃool im aorōk ṃade. Kōnke men eo im ej letok ñan kōj jeraaṃṃan kab jerata, eḷaññe ebōd ad kōjerbale, innām ilo ṃade in ewōr ruo ṃōttan ko, ṃōttan ṃade in kab etan ṃōttan kein. Ilo toṃaan in ṃade in ej jeban. Im toḷọkan ṃade in wūrjaak. Ruo in naan raorōk. Jej aikuj in kōḷmānḷọkjeṇ kaki im lukkuun kejakḷọkjeṇ ad ḷōmṇak kaki, kōn ke men kein ej jeṃḷọk kaki. Ikijjien men in me ear letok ad jeraaṃṃan jān rūtto ro ad, ṃade. Jeban epād iṃaan. Ṃaan ṃade in jeban, kōn ke men eo kwōj wōnṃaanḷọk kake bwe kwōn ilen wōnṃae juon men, bōk jeban im anjọ kake ṃaan ṃade eo aṃ. Ijo wōt ke eḷaññe ebōd aṃ kōjjebwebwe, innām ebōd aṃ tōrak kōn ḷokwan ṃade in, āinwōt aō ba, tu ḷokwan ṃade in ewōr būroṃōj. Wūrjaak epād iḷokwan ṃade in. Ijo jikin ke tōrak in. Innām kōjparok ilo tariṇae ko bwe ṃaan ṃade in ej letok jeraaṃṃan im jeban ñan kōj. Āinwōt an alikkar jān tōre ko ñan rainin, ña ijeban rainin kōn ke rūtto ro aō rar kōjebane ṃaan ṃade ko aer. Ak būroṃōj ñan ro im raar jorrāān ilo ṃade ko aer bwe wūrjaak, kōn ke ekar bōd an rūtto ro aer, aḷap ro aer jet, kōttōrak, innām ewaḷọk juon būroṃōj im ej ba wūrjaak. Wūrjaak ej jorrāān ak būroṃōj ak jerata. A jeban ej lañlōñ im ṃōṇōṇō im men ko āierḷọk wōt. Ekwe, erkein men ko jilu ikar kōnono kaki āinwōt an Mr. Kanki kar letok. Im eṃōj aō uwaak ñane ekkar ñan kar an ḷōmṇak kaki. Jerke Ḷapin, aolepen meḷeḷe ko jilu, āinwōt aō kar ba, ta menin aikuj ko jilu rekar aorōk im eḷḷap ilo tariṇae, eṃōj aṃ uwaaki aolep. Ke eḷap aō kaṃṃoolol eok, program in ej kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar kōmeḷeḷeik im tōpeeaki, āinwōt ke jekar baj roñ wōt ke im kab keitaak im paantaak, jej jañin kar meḷeḷe. Ṃokta ikōṇaan kamejaḷḷọk ñan aolep ri-roñjake ikijjien adwōj kar bōk meḷeḷein naan eo bwe. Ke ṃokta ri-bubu ro rej, men eo rej ba rojaak bwe. Im eḷaññe ri-bubu rein renaaj jepewa ilo aer bubu, im ewōtok bwe ko rejjab ṃool, ekwe enaaj kōṃṃan bwe ṃade kab du jepāpe im aolep men ren pād ilo iaḷ in wūrjaak. Innām ñan ro ri-bubu, rej aikuj jojok kōjparok kab kōbōbō ilo buuj aer bwe ren jab tōttōri bwe ko, bwe waan ko. A jej aikuj bwe en wōtok bwe ko reṃool bwe men eo enaaj ektake eok ioon jeban im aenōṃṃan in. Ijo ikijjien du eṇ ak aje kaṇ rej pinniki, ej pād eddoin ioon aeran kōrā ro jined. Āinwōt an kar Mr. Jerke Ḷapin kōmeḷeḷeiki ke liṃaro pikūr kōḷo eo, añi jitōm im lutōk kōḷo. Meḷeḷein, jitōm juon eṃṃaan eperan, ak eḷaññe ejjab jerbal kōḷo eo kōḷoon, ejjeḷọk men eṇ emaroñ kōṃṃane. Kōn men in rūtto ro rekar lo ke jetōb in peran eo, im karujruj laḷ in eṃṃaan ej itok jān aje ko ipein kōrā ro jined. Jemaroñ ke jiroñḷọk kōrā raṇe jined rainin me rej pikūr kōḷo ilo laḷ in ad ke liṃaraṇe, ñe koṃ peran kōn aje kaṇe ipeimi me rej pād wōt ipeimi, ekwe, eṃṃaan enaaj dibuk jorrāān im mej, ejjeḷọk enaaj kain. A eḷaññe du ejepāpe, ej ilọk ñan jorrāān. Innām koṃwin kōjparok, koṃ ri-bubu ro kab kōrā ro jined, kōn aje ko ipeimi bwe du eo ṇe. Im eo āliktata, ekar ba ñe kwe juon ri-tariṇae, ekwe, ijo peiṃ ej lewōj en jibwe en ḷokwan ṃade eṇ, ijo enaaj kōjebane eok, ak eḷaññe ebōd, enaaj kōjerataik eok. Ijo Mr. Jerke Ḷapin ekar kōmeḷeḷeiki ke jeban im jerata rej itok jān ḷokwan ṃade eṇ ijeṇ peiṃ enaaj jibwe. Wōn eṇ enaaj ṃane eok make im kōjerataik eok? Kwe make. Ñe kwōn kar dibōje ak kwō jab dibōje bwe ko ekar bar juon eṃṃaan eo, ejjab ḷeo kwōn kar dibōje eo. Ekwe, kōjparok bwe ṃaan ṃade ṇe jeban, im tu ḷokwan ṃade ṇe ijeṇe peiṃ ej kōkejaake, wūrjaak eo ṇe ijeṇe. Innām eḷaññe ejjab jejjet aṃ kijeikik ṃade ṇe nejiṃ ilo iien itaak in eṃṃaan, ekwe, naaj wūrjaak aṃ jolōt. Ak eḷaññe ejejjet im ejiṃwe, ṇa ippān an peḷḷọk bwe eo ejiṃwe kab añ ko rekapperan rej itok jān du eṇ, ekwe, kwō bōk naan ṇe rej ba jeban eo iṃaan ṃade. Ej men in kōttōpar eo. Koṃṃool Mr. Jerke Ḷapin. Elukkuun meram kiiō ñan amwōj meḷeḷe, innām jej tōmak bwe emaroñ jako ṃōran tariṇae ko ṃokta jej kọkkure ānbwin ñan ānbwin. Ak rainin wōn ej ba jejjab tariṇae ilo men ko jet? Im ej bar wōr wōt ri-bwe, ak ej wōr wōt ro ri-bōk eddo in du, im ej wōr wōt ri-jeikik ilo jerbal kein. Ñan rein, kōjro ej leḷọk arro naan in rōjañ im kōperan, kobatok ippān program in, im kaṃṃoolol eok kōn meḷeḷe ko wōj reḷḷap im ṃwilaḷ kwaar jaakitok ñan Alele program ioon mejatoto.